Yoxik chi'iltak, nichimaj avo'ntonik ta yach'il jabil. Vo'ne xa mu'yuk jk'oponoj jbatik li' ta video. Manchuk avile ta jcha'tamtik noxtok, jpastik me jun me cha'koj ta jujun u. Jk'eltik k'us elan chbat ku'untik. Ja' no'ox te k'u cha'al xich' alel to ox vo'ne, ja' no'ox xich' lo'iltael te nichimal k'opetik k'u cha'al ta jts'ibakutik, ta jpaskutik li' ta jun kolektivo sbi Nichimal Vayuchil. Ja' yu'un te avi k'ak'ale ta jlo'ilta jp'el cha'p'el li jun nichimal k'op, oy li' ta jpech vun sbi Nichimal Vayuchil. Ja' k'u cha'al ta jpaskutik vo'onkutik li' ta jchankutik to chkaltik te sk'elel yilel te nichimal k'ope. Ja' jech noxtok yu'un vo'oxuk chana'ik, much'u sna'ik chk'opoj ta bats'i k'ope. Ak'o oyuk smuk'ul avo'ntonik ta sts'ibael, ta sk'elel, ta spasel te nichimal k'opetike. Ja' yu'un ja' ta jlo'ilta lek ku'un li jun nichimal k'ope, manchuk li' ta jpech vune oy ep noxtok nichimal k'opetike. Ja' li sbie Pepen ants. Ak'otajan ants, ak'otajan. Avol ixk'eojin. Ak'otajan ants, ak'otajan. Kuxlejale smali xavil. Ak'otajan ants, ak'otajan. Ak'o nichimajuk kuxlejal. Ak'otajan ants, ak'otajan, yu'un ak'o jamuk sna xch'ulel ko'ntontike. Ch'ul vinajel xchi'uk osilaltike smali xajam axik', pepen. Ja' jech jchi'iltak chkaltik li jp'el cha'p'el te nichimal k'op ta jlo'ilta ta atojolik. Oyuk smuk'ul avo'ntonik chkaltik ta kuxlejal li'e. Kolavalik.